December ni 5, kum 2025, Sikpui Ruoi ni tak a nia. Vawisun hin hi Saipum, Sinlung Hills, Mizoram kan um a. Hi vawisun hin HSA General Assembly voi 60-na le Sikpui Ruoi 2025 hmangna le inzawmin hi Saipum Playground field-a hi inbuotsaina nasa takin a fe a. Hi ruoi, hi mipui tam tak fak ding ruoi buotsaiin, hi lai hin an buoi muk muk a. Chuong lai zing chun hi an tucha leader ka bula hin a ngir a, interview tawite hi nei ding a nih. Pu, a hmasan i hming le, i tuta program fe meka i post chel ieng maw phurna man pek che a ti kha mi hril pek ro. Ka hming chu Lalthlamuong a nih. Chun lai hin fatu leader ti inla, tucha tiin hin tuta Sikpui Ruoi HSA General Assembly-a hin chairman ka nih. Le lawm a um. Hi vawisuna ruoi inbuotsaina le inzawm hin ran iengzat am i that a ti le, a renga hi sa hin kg iengzat vel am i suong ti hai kha a tlangpuiin ruoi buotsai dinga inpuochana kha mi hei hril pek la. Ruoi hi a main tak chu vawksa a nih a. Vawk hi pariet that a nih a. Chu chu quintal 7 bawr vela beisei a nih a. Chun sil hi quintal 3 le kg 63 a ni bawk a. Chun nga hi kg 10. Hi VIP hai fak ding bikin a fry pek a nih a. Chun arsa hi kg 10 vel bawk VIP hai fak dinga fry pek a ni bawk a nih. A le, Pu, vawisuna ruoi inbuotsai hi mi iengzat am fahai sien la fak khawp an ta? Mi 4000 le 3000 inkar bawr beisei a nih. Le lawm a um a, hi Saipuma Sikpui Ruoi le HSA General Assembly hmang kawp a ni le inzawm hin ieng tawk am khawsung mipui lo inpuocha dan, Sikpui Ruoi ei hmang hi, hi anga ropui hi ni dang thang dang khan a lo um ta hlak a? Ni e, a voi khat umna niin kan hriet a, thangthar generation hi ka in chu. Tu hma 1940 bawr vel khan Saipuma hin Sikpui Ruoi lungdaw a um a. A bak hi chu hmang a um ta naw a, thangthar tieng hin. Chun tu hi a voi hnina ang vel a nih a. Mipui khawmin kan hlut sakin kan lo inring lawk nasa, kan lo inpuocha nasa a, hnatlang lo le hi pandal bawl ti hai, thing, hi anga thaisung ding, thing tu ding le bung bel chungchang hai khawm, hi thaisung ding chungchang hai khawm. Theipatawp chun kan lo inbuotsai ve chun kan hriet, kan phur khawp el. Lawm a um. Hi vawisuna fak siemtu tuchahai mi iengzat chi am an na? Mi za a lo tan nia, pahni khat hi chu hung thei naw an um a. Mi ruk chu, chu tak khawm chun tlawmngaia mi hung bel an um a. Za neka tlawm lo kan ni e. An na pu, tuta Sikpui Ruoi le inzawma sil ei that kg 362 i ti hi, a hran liuin hi sil sa hin buotsai am a ni, ni lo a sa dang le chawk kawlang zawngin buotsai? A hran liua buotsai a nih, hi hi chu. Le lawm a um, hi Sikpui Ruoi 2025 hmang dinga mipui hung le ruoi hung pungkhawmhai kuoma ieng am thu incha nuom i nei a? Ni e, hi hi hlim takin hmang ei ta. Hi ei hnam, ei culture, ei pi le puhai na, hi kum vangneina an lo hmang hlak a ni ang bawkin. Eini khawm ei hnam ta dingin vangneina, buoina le harsatna a zawng ni lovin, hlim taka hmang tlanga, mikhuol khawm ni sien la, khawsung khawm ni sien la, zawngsak tlaka, ni dang pek khawm khawlai hmuna khawm lo hmang ding ni inla, zawngsak tlaka hmang dingin ka ti cha nuom a nih, hmang khawm tuoi po po. Le lawm a um a, hi Sikpui Ruoi 2025 ei hmangna ding le inzawm hin khawsungin hei ṭhat hnempui deu thil dam ei nei am? Khawsung ta dinga thil ṭangkai a ra suok am vawisuna HSA General Assembly voi 60-na le Sikpui Ruoi 2025 ei hmang kawp hi? Ni e, khawsung sanitation chungchang hai khawm hma kan sawn pha a. Chun internal road hai khawm development khawlai an thawkin am a ni a hung um ve a. Chun tui pump khawl, kan tui pump khawl, electric pump, grid power-a kan run mek lo si ta khawm. Hi conference le inzawm hin sawrkar tieng pangin a thar thlap an mi pek a. Chu lo khawm malsawmna tam tak chu kan dawng. Le a tawp taka dingin Sikpui Ruoi, ruoi fa dinghai kuoma ieng ang thu am i hei pek nawk am? Hlim tak le tlai taka fa ding le khawp taka, tu el khawm, inhnik taka an hnik naw ni khawma, theipatawpa tuchahai na an buotsai hi hlim taka mi fak pek dingin kan cha nuom a nih. Lawm a um. Le khanghai po kha vawisuna ruoi inbuotsaina le inzawma ei hei thu ei indawn nuomhai hei indawn ni sien la. A tawpna taka lei chi pei ka ring. Kan lawm e. Ka khawm kan lawm e.